Lühin lesü 2. Sunggigü le kezhü kelo raja. Nyü genyü tenye kemenyü dan anyun ta, lo temi dan thari zo thehen la? Kazü raja dan lo keku kesanyu dan keri lo Npugü lo ale kezhü kelo raja gü ntsun o, ngun awu keda hensin bin mo ngun kesha thyü la tinung. Awu le ma ketsang kebin rong gü bo thyü la tinung. Tsang ge ndun kebin gü le nü la ti. Npugü le anyugun shwi nü la ti. Ale anyu ka khyo nyü anyugun nthon ti. Lo anyu kan thampe anyugun kera shü shi ti. Tsong ale a raja gü pe akenshün a rincho kenshün Zion gen shi la so. Ale joho keshi gü zo shi ti. Npugü le a ka zo, nne a nyu le. Ale nthyu n nyu lo la so. A ka hi lo, tsonya tse lo ale kazü tsipen aphi pe no wen ti. Lo kazü keni keti pe no nhon thyü ti. Nne tegi thansan o tsudan boren la ti. Lo anyugun lo pe nyon la hontse kederen la ti. Tsügenyü, raja dan, hagun tsoka thasha lo, lo keku kesanyu dan, hagun petsü lo nye. Nshio Npugü lo thyü lo, lo nke nsü o shi keran thyü lo. Nyu gü mbo lo. Ano a kenü mo hagun no tsong ne nyü nke la lo keshü genyü. Anyu ka khyo le wa tserü la ti. A tenye kehü nyu dan ne aphi kengu tsin.